دوستو، کیا آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے براہوئی قبائل اپنے گھروں میں بہت زیادہ بستر کیوں رکھتے ہیں؟ پاکستان کے بلوچستان اور سندھ صوبوں میں آباد براہوئی قبائل سندھو تہذیب کے قدیم ترین باسی مانے جاتے ہیں۔ مختلف بین الاقوامی ماہرین نے براہوئی زبان کے بارے میں اپنی تحقیقاتی رائے دی ہے کہ براہوئی زبان سندھو تہذیب کی قدیم ترین دراوڑی زبانوں کے خاندان سے تعلق رکھتی ہے۔ براہوئی قبائل پاکستان کے علاوہ ایران، افغانستان، ترکمانستان اور خلیجی ریاستوں میں آباد ہیں۔ براہوئی قبائل بہت قدیم اور خوبصورت تہذیب اور ثقافت کے مالک ہیں۔ آج ہم ان کے ایک دلچسپ ثقافتی پہلو پر بات کریں گے۔ براہوئی قبائل سے تعلق رکھنے والا خاندان کتنا بھی غریب ہو، اس کی جھونپڑی یا گدان کتنا بھی چھوٹا ہو، لیکن براہوئی کا یہ چھوٹا سا گھر بھی بہت ہی خوبصورت اور رنگا رنگ بستروں سے بھرا پڑا ہوگا۔ آج ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ آخر براہوئی قبائل اپنے گھروں میں اتنے زیادہ بستر کیوں رکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سنگت آک، براہوئی ٹی وی نا اسہ پوسکنو پروگرام اسے تون سکندر براہوئی حاضر ءِ۔ اینو سارونا ٹی داڑے بسنٹ، ای خنانٹ ہندن زیبدارو بروک اس۔ براہوئی ٹی دادے پارہ بروک۔ ہمو گڑا تو کنے بریک کہ دا بروک ءِ، لیکن دا بروک ٹی دا ہرا گڑاکو، دا پچاکو، دا انتو، اوفتا پنک انتو، ہمو گڑاتے اسہ لمہ سے خواہر گزارش کرینن، پارینن لمہ ءِ کہ وا لمہ نن داسہ ہنان کور مسن شار تیٹی، پہہ مفنہ دا انت گڑا ننے پہہ کے، تو لمہ ننے بنفو کہ دا بروک ٹی ہرا ہرا ننا ثقافتی آ گڑاکو، ہرا ہرا گڑاکو، اوفتا پنک انتو براہوئی ٹی۔ ہاں۔ لمہ دافتا پن تے پاک انت پارہ تا، داسہ ہراڑا دو تخ نا اس خواہے۔ ابا دا براہوئی ٹی داسہ پارہ کٹاوہ۔ اچھا، دا ٹھپا سے دو آ نن لوپو چرے کو کرو کہ دا بھی آسان ٹانگ پارہ تا۔ آسان ٹانگ۔ آسان ٹانگ پارہ تا، دادے من کیر خریوار بھی کیر تا مریک، ہنو باٹا دا ٹرکی خلیس تو بھی مریک۔ دا وری کٹاوہ ٹی دادے پارہ پھلی آ بڑزی۔ دا پھلی آ بڑزی۔ ٹھپا ہے۔ اچھا۔ دا دادے۔ او بڑزا او او نقشہ ٹھپا ہے۔ اے بھی نقشہ ٹھپا او لین ٹی با۔ اچھا۔ پین انت انت گڑا پوسکنو داڑے؟ دا آخر ٹی دا بھلو خنسا انتو خلوکو، دا انت اسہ لمہ؟ دادے پر کٹاوہ دن پن دسا با کنے حقیقتی برو۔ لمہ نی دا گیرام ارے کرو ہندا گڑا لمہ۔ نن ما کرا گا بھلا انت کرون۔ اچھا، دا کٹاوہ ءِ؟ ہاں، دا کٹاوہ ءِ۔ ٹھیک ہے۔ ارے پن اس بریک تہ کنا پن اس تا بفک۔ اللہ، لمہ کنا پن تے گیرام کریس۔ ماشاءاللہ، اخس زیبا ءُ۔ اچھا، دا چھٹٹ انتے تفینرے تا؟ چھٹٹ تفین تہ دا گڑا کین تین ٹی دا ڈک لگیرہ، چنا منا کہ دا تمک۔ داڑے سوگو مریرہ۔ اچھا، لمہ کنا دادے نن تو پانہ تینا زبان ٹی دا بروک پانہ، ہاں، بروک۔ نم ہم بروک پارے تہ۔ نن بھی بروک پارہ۔ دادے پانہ بروک۔ ہاؤ۔ دادے ہم بروک لچہ نا ءِ پارہ، دا سمسن کبٹ پانہ تہ، دا نن شیشہ میشہ پنا۔ داکا بڑزا۔ اچھا، دا بھٹی مس۔ ای لمہ دا مچا ءِ بروک کرینٹ۔ دا حال ءِ کنا۔ اچھا، دا بروک مس، دا مس بھٹی۔ اچھا، دا مچا مس بھٹی۔ دا ٹوٹل مچا بڑزی، بو، کل ہی۔ ہاں، ہاں۔ دا کل بھٹی مسر۔ صحیح، صحیح۔ لمہ اخہ زیبا ءُ، دا ہندن زیبا خننگرہ، است کرا پائک، دا کل ہفیو دیوی یعنی پھلیو کافتا۔ بھاز زیبا، ماشاءاللہ۔ لمہ اس کنا یہ مسخرہ کیا بس۔ سنگتاک، دا ہم اسہ برونک ئنا زیبدارو رنگ اسے، ہرا براہوئی ثقافت نا گڑاکو کل تخوکو اسہ گڑاس اسہ جاگہ آ نشان تسن نمے، داڑے ہم خنرے کہ دا برونک ئنا۔ سنگتاک، نن داڑے ڈوبلی نا کہ ارے، برنگ ٹی بسنن، علاقہ ٹی بسنن، تو داڑے ہم اسہ برونک اس خنانٹ، ہمہ سارونا ٹی برونک اس خناٹ ہمیڑے، دا ہم بھاز زیبدار و دا ارے براہوئی ثقافت نا حصہ ءِ، اور بھاز زیبدار و خوبصورت و جوڑ کروکو گڑا داڑے خلوکو۔ اچھا، دا براہوئی نا اسہ رسمی طور و نن ارا جوڑ کینہ نا؟ جی، جی۔ تو داٹی دا گڑا ءِ پاننگ ٹی نم دچان پارہ تہ، براہوئی ٹی نن پانہ تہ بڑزی۔ اچھا، ٹھیک۔ دادے پارہ بڑزی، دادے پارہ لیپ۔ ٹھیک۔ اور دادے پانہ نن کمبل، دا گڑا تو ہر بندغ چاننگ چاہک۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ اور مال وسک دا، دادے پارہ بروک۔ اچھا، دادے بروک پارہ۔ بروک پارہ، دانا مال وسک منجو۔ اچھا۔ مست ارا گدان کسو نہ گندار والا۔ ہاؤ۔ تو اے منجو ئے استعمال کریرہ۔ تو ہم پیرہ داکا کاپچر کریرہ، لڈو کریرہ، ہرا علاقہ تے پھر مسکہ، آبادی مسکہ، تینا مال تے داڑے کاشتکاری پین ملک حساب اف۔ ہاؤ۔ مال آتے چریفرہ، گڑا منجو ئے اچاتا تفیرہ دریرہ۔ صحیح۔ اینو پگہ دا کڈی مڈی تفینو مخلوق، دا گڑا کہ دا بروک استعمال مریک خواجو۔ اچھا، گڑا ہمے منجو نا زی آ دافتے تخارہ، بیرم تے تخارہ۔ ہاں، ہاں، منجو نا زی آ تخارہ و داکا ہم پیرہ لڈو کریرہ۔ تو مون آ غان اچاتا ہندا گڑاتے تینا ہرفیرہ، منجو ئے ہرفیرہ، ایڑے گندار خلکرہ، گدانے خلکرہ، وا منجو ئے تخارہ ہندن۔ تو ورے ہندا گڑاتے زی آ تہ ہندن، زیف زی آ تخارہ، دا اوفتا اسہ براہوئی نا ثقافت اس، اسہ مطلب ترتیب اس شودارو۔ ہاں۔ دا ہمونا حساب ٹی۔ داسہ دا لازمی اسہ انت خلق ئنا خواہوت تو مچٹ ءِ، لیکن داخہ بھاز انت کیرہ، دا مہمان تے کیرہ، مہمان نوازی یا دا پین حساب ءِ۔ مست ئنا حوالہ اٹ ئسک کہ اسہ اوتار ئسس نا۔ ہاؤ۔ دا اسہ ارا ئسس، دا اسہ ارا ٹی تو 20 مہمان بسرہ، سردی نا حوالہ اٹ یا ہمو دوران اٹی تو ہندا اسہ ارا آن دا 20 مہمان نا ضرورت ءِ پورا کریرہ۔ پورا کریرہ تو ہمو خاطران ہندا بھاز تخرہ۔ زیادہ جوڑنگ نا اچھا، دافتا پنک بریرہ نے، مثال دادے انت پارہ یا اودے انت پارہ؟ صاحب، دادے نن پانہ شلکی والا پھل۔ ٹھیک، ہرافتا پن بریک نے ہموفتا ہرسائن۔ او سر، دادے ہرا پارہ دا بڑزی تا چڑھائفرہ تہ، دادے پارہ کٹاوہ۔ کٹاوہ، صحیح۔ شیشہ تخرہ، دو ئنا کشیدہ خلیرہ تہ۔ ماشاءاللہ۔ دا کٹاوہ و شیف آتا دا پھل کیرہ شو ئنا خاطران۔ دافے ضرورت نا گڑا سب دا شوہدار مریکک۔ صحیح، صحیح۔ دادے شو ئنا خاطران کیرہ۔ صحیح، پین انتو تیاسہ تا ہرافتا پن تے چاسہ؟ دادے پارہ مڈی پھل نا، دا پٹی اس بریکک۔ ہائے، دا ہائے۔ پین ننا ضرورت نا یا گڑا سفر دادے جوڑ کیرہ صرف ارا نا شون آ خاطران۔ اچھا۔ داٹی شیشہ خلیرہ و نگین تخرہ، خوار تخرہ۔ مڈی پھل پارہ تہ۔ مڈی نا پھل پارہ۔ ماشاءاللہ۔ منٹ بھلو بھلو جوڑ کیرہ دا درمیان ٹی۔ داکان دہن جوڑیرہ تہ ایڑے ایکان دہن دا یام ٹی تہ بھلو پھل اس جوڑ کیرہ۔ اور دا شیف آ، دادے پارہ کچی۔ اچھا۔ دا الٹا سرا او کہ مثال داڑے الٹا تخوکے، دا بھاز شودارو، خوبصورت و دو ئنا جوڑ کروکو گڑا اسے۔ ماشاءاللہ۔ او دا کلی نا پن انتے؟ کلی حاجی رمضان۔ ماشاءاللہ۔ ڈوبلی ٹی؟ ڈوبلی نا برنگ۔ ڈوبلی نا برنگ، برنگ ٹی ولدا دا ایلو کلی آ۔ او برنگ ہندا ایریا تا، ہرا کلی ٹی نن دا وخت آ حوال کننگ ٹی ان۔ تو سنگتاک بنگرے، دا براہوئی ثقافت نا رنگ اسے، بھاز زیبدارو، دا ایلم جان بھاز ننے زیبداری ٹی بنفے کہ ہراتم آ پہلوالی زندگی ئس، ہمپ لڈ ئس، ہمپ بٹ ئس تو امر اوفک دا گڑاتے ہرفیرہ، ہراڑے ولدا بٹیرہ، ہمیڑے ولدا ہمو گڑاتے سیدھا کرہ تخارہ، داسہ دا کوٹھوک جوڑ مسنو تو کوٹھو ٹی ہم ولدا نن ہندا متکنا گڑاتے تینا الیتنن، بھاز زیبدارو داڑے تخوکو، نن ہرافتے بیرم پانہ تو بھاز زیبدارو بیرم داڑے تخوکو۔ دا ہم چنکو جھگی سے، ہاں؟ دا بھی ننا شوق پورا۔ لیکن برونک اس ارے تا؟ اللہ اللہ۔ تو سنگتاک، دا جھگی سے ولدا، لیکن دا جھگی ٹی ماشاءاللہ براہوئی تا تینا برونک آک اریر۔ دا نمے نشان ایتیو۔ دا ننا براہوئی تا برونک ءِ، ہاں؟ برونک؟ ہاں، برونک پارے تا نا؟ ہاں، تو دا برونک ءِ بھاز زیبا، لیکن خنرے بھاز چنکو جھگی سے۔ دا ننا، دا ہمو خلق ئنا خواجہ ءِ۔ دونو چنکو انتے خلق جوڑ کیرے؟ بس گزارہ انداخسے، حیثیت انداخسے۔ ہاں۔ نا کھڈی ءِ؟ ماشاءاللہ۔ دا وا بھلو حساب، دادے انت پارے نم؟ دادے شاید بٹی پانو۔ ہاں۔ جیو۔ اچھا، داخہ انت کہ اسہ ارا بندغ خلق ٹی مرہ، داخہ مچ کرینورے، دا انت مہمان تے کی تخرے، انت کار؟ مہمان نوازی ہوں سر۔ اچھا، نم مہمان نوازو بندغ اورے۔ جیو۔ دا ہرا علاقہ ءِ؟ رغماس ءِ موزہ، رغماس۔ رغماس ٹی دہنو زیبا ءُ برونک اس۔ دا کہ ارے برونک ٹی دا مختلف زیبدارو گڑا ءُ، دافتا انت پنک نمے برہ؟ دادے انت پارے؟ دادے انت پارے نم؟ دادے پھل اسے، دا پٹی نا پھل پارہ۔ پٹی نا پھل، دا؟ دا بھی لیپا تا مون ٹی پارہ۔ ہاں۔ اچھا۔ او دا ہم پھلو؟ دا پھل بڑزی تا۔ دا بھاز زیبدار ءُ ماشاءاللہ انت اسے نا دگ برونک اسے۔ او داخہ مہمان برور یعنی کہ داخہ تخانس؟ امید ارے انشاءاللہ۔ ہاں۔